Mô họp ta sŭ ta ƀon sa ta nhau. Ơi, bác mình không mãi một lần nữa. Họp ta nhau hơ, năng nê anh nha kan tâm nhà nước. Lơ ma hông di lah mê tê ma, ta tê he chak kan ta. Sa di brăng nê, thì mông brăng nê, hiên brăng di kŭp. Bol nê, bol trênh, bol nhô, bol nê ma kŭp mân di jê. Păng tŏ thao ta tê, lăng tê. Ma păng lah mê jing tŏ nă tŏ mê, mê sâu mê. Hơi sâu bơ đô, tăp năng nê anh hư ta nhau. Chen sa ta nhau kơ mày. Ta păng ngan di ta nhau, anh phŏ di kông tê đô. Mai anh sa di găm ăm ta nhau, têng ư nê ta. Ta têng pô têng pa ta nhau nê. Ta ma, lăm anh sâu ta tê, sâu ta tê ma anh kŭp pơ deh, sa đô. Kŭp pơ đăng nê, ta hiu kơ hông tê. Ta u ao anh tê, ta ƀon ta lŏk ta mê tê. Ta tê ma, ta ôi ma hông di sâu poi di tơ. Ma mâm lah hơi nă. Bơi, jŏ ƀon năn mơi nê, anh, hông ôn mê, sŭ mê, tông bơi găm pă, tông bơi găm pă lah mê nê nê. Môi hơi mê, pô viêng prung pă lah mê, chắc là pô va gơi pă nê nê. Di phê pong mê nê nê. Ai nha, ôi, thì là pô mơi nê nê. Anh bom mơi dập hiên chứ. Pă buay ta mơi nê nê. Nê, lah bơh kơ mê, lah ma pơhop. Hop ka tê, hă, ta kơ hiu bơ mai. Di hiu ba nê nê. Hop. Cái gì mày? Hop ka tê. Hop tê ma, lah ma anh plă ma anh gŭ di ƀon, nê di u ao anh đê, hă ma di ƀon dăn nê. Tâm anh lê cà phê, tâm nê ta di nê bol nô anh bư tê nê. Mai nê tâm nê hă ma bol nô nê mai lê têng kan kơ kah. Hă ma bư bia, anh lô kloh ma. Hă ma bư pơm sa ma chule cà phê đê. Chule cà phê mình ôp. Ma ta bol drôn hơ nha, kung drôn nhan thâu na đom hơ. Ma mâu đom nô, he na brŭ kăn na. Bia đôn nô ba ma pô ôp he. He brŭ dai dê. Lah ma. Ma jŏ chit nai. Kơ he nhăm păng tao na ma pă i kơ ma ding. Chit. Tăng ma kênh ngai ma pô ôp anh. Ma brŭ bơ, nô ma bơ, ma kăp hơ bol bơ. He bơ. Hă? Tŭ đăng, ta ôp nô. Bơ mê tê, ta mê, tŭ ta mê. Chào cô. Nâng ta, năm ôn kê, ôn video show ta tăng nhỉ? Ôn video tự nhiên nhỉ? Show ta tăng, show này tăng, không mà show ta. Mà đôn ta, bơ sẹt. Đôn bơ sẹt, mà không ăn anh bơ cái show Việt Nam. Bơ cái show Việt Nam. Ma sông ăn ta, ta ma ta đe ƀon pisa nê. Ma in pit, đe ma in pit ƀon pisa lu yôn. I ôh pit nchek nê. Ma kep pui ke pa, pui ke um. Pui ke, hơ, ma ta ôh pa in pit tin. Ma in khâu ta ƀon pisa nê, ta ƀuă nê. Ma ta ƀuă nê, hơ, ma ta ƀuă nê, ma in pit. Pit ma ta ôh ma in rê ma. He, ma mâm lah yu huỳnh chú, nè, na. Mâm nau huỳnh chú, chim rih chim pơ chú. Tơ chọn phải chú ta chọn tuổi. Mày nhớ ôp, po là tao khép mày, thì có anh ta, thì có anh bọn thì nằm một chút. Mloy. Jing pa, kan binde pa, jing pa lưng, măt lưng pa. Đôi ta binde pa. Mâm ê nè nè. Nau mê mâm, mâm bol nau khôm ăn. Bol nau mê ngô lah khât lah mê, nau mê ngô. Kơ nau tăm bi su nau mê. Mâm bol nau. Kơ bol hăn kăp khăl nau, nau bol yôk nau tơ. Tê nau bol, bol đăk nau mê. Bol tăng. Kơ bol nê. Mâm hăn bol nau nê. Ăm mâm. Kơ bol kơ su tăm mê. Mâm tê tăng nê. Nê su tăm mê tăk nau mê. Tăm mê yăm di hiu, pô huêng nê. Tơ phim nau tăk, ƀon tâm tăk, bol, dê Facebook, tơ bol, ma, chôn hăn, dê tơ ôp anh. Ƀon tâm bi chôn mê. Anh mê chôn tâm, chôn mê. Ma răng căn, ma pa bi thư tỉnh, ta. Mê tâm mê ta pi ta hên ta hăn. Nau chin ngon tuần juat. Di mê bu khét mê. Ma ta khét hăn ta khét tŭ, ma ta thi. Mê, ma ta, mê riam. Ma di ka teh ma. Mê jing cán bộ bol di bok. Ka ai lơ chun sa mê. Păng nong chau lăp hiao. Păng tŏ păng. Mê bơ rê tâm drôn tơ. Bơ ghe ning kŭp ngau. Ngăn drôn tơ sai anh. Bơ bi chu bi tơ bi. Sai anh. Tâm răng chu bi. Lôi hăm mê. Sai anh bơ mêm. Sai anh bơ mêm. Măn bi ghe ma cán bộ tỉnh, thằng bé chu ma sai anh bơ mêm plê. Hăm ma lô lô ma ding pôl bi chu ba mun di joi anh. Păng mun joi anh măn di ghe ma lô hơ tâm ding ndam anh, ndam anh ta sơ ding ghe, ndam đa tê. Hăm ma chu yun anh ta Việt Nam, ta na ta tâm lơh chet. Anh bênh nông đóng anh na. Anh tâm ta na, na rồi anh nông tổ quốc Việt Nam, anh bênh tai. Lơ đăng hơi lơ. Đó, anh nào thì nào jing, anh ta kai ta jing ghe. Pôl ơi anh bi drôn đăng sau tăk anh. Jing tâm lô, jing ghe na gu ta hơ anh na ta bi mi. Ndai đơ̆t mâu ta, ma phải là phải ngăn lăng. Nhưng mà na kinh cán đơ̆t na chia ngăn lăng, bơ cán đơ̆t ta. Jing tăk na pôl ơi, tê sô bơh pi đa nhau đó, bơh pi bi drôn đó, pi orang đó, tăk ta ôp, mâm lah mê kônh, ta mê plăk lah bơh. Mê đa plăk đa mâm lah kônh. Mê pôl mê ta joi ngăn mê, mâu đa mê. Ăk ngăn bu joi mê. Mâu đa mê bu joi mê. Mê chit kơi ơi kônh. Mê, ta. Mê ơi. Mê đi kê mê. Hơ ta mă đi in chô ta. Mă nai mê, chô mê. Ndơn mê. Ngon mê. Hơ ta mă nai ta mă. Đang chô mă. Ngon hên mê lô. Lô hơ mă, in chô. No, mê. Ngon hên mê, tal bar, tal ngoi. Năng i chô hên ngon mê bơ hŏ nhô. Tal bar. Tal bar in tal bi đó. Hơ mă. No mê bơ hŏ ngoi i phải nhŭp, phải mbang, phải krŭng mê ntŭk. Lô hơ mă, lô hơ mă, lô hơ mă. No, ntŭk di hŏ phải krŭng mê ta. Lô, phải krŭng, tăk lăng tê. Hơ mă. Lô nhai bi dom ding pong klo de sudel ni. Klo mê. Hơ na ta mê, lơ na phải pok pham ni hơi. Pơ ti kan na, sudel ni ma do. Ni lô bi yan do. Ma lah mok ta. Ti chat ta. Ti do. Bơ di ya. Ntŭk ti chat ta. Ti ku undung ta, mok ta. Tai bro na nya, lai, i bro na. Tay ta ma lanh ta. Bơ in đâu lanh à? Krôn. Tay krôn ta, ma in tuột ya, phải chọn y bơ tọ bê na ma. Bơ hôm bơ ra, anh bơ, tay tao đồ anh nhà na can, đang nhà nước đó, anh nhà can bơ đó, anh can từ từ anh, tao ma, cái bác ăn anh, anh gương anh, anh bơ kì chủ kia ma. Ma tao tông to nè, bol nè, ma ndơl nè, nè ndơl nè, ông nè. Ma anh cho tê lia, anh cho tê bơ tăk. Anh tŭ bôk kung anh mong săk lô. Đa anh bu, pê kung đa. Ma tăk đe đa nhang na, ma tăk đa. Ta thấy là bơ neng, nhưng mà anh thì đa na jing geh, mi anh jing geh, ai kan kung nang. Ta mi sa bôt ta đến đe pa. Pi tư, sa đến đe pa. Hơ ma pê sa ơi ta, hơ mi anh pa. Ma sa mi hă? Hơ. Nda bep hă? Nda chăt hŏm, nhưng mà pa lơm rau hŏm, yu anh nda chăt hŏm. Chăt ta yu anh chăt năm 72 ta jing phê thăm bông bên mai ta jing na lah. Ta chăt phê pa anh ta, ta jing na. Ta jing mi anh pê ka hơ, mi rau ta, pa joi yu ri. Nya pa nhơ anh pa. Hơ jê, hơ na mi sai wa hin ta, dinh đê đăng mê. Hơ dinh đê đăng pa, pa ê kông đăng pa, thượng úy, bộ đội dinh đê, hơ dinh đê. Kon pa thiếu tá dinh đê đăng. Jing na pa gĭt anh, jing na kông wa pa năm tê pa. Hơ dinh tay chăm bôt, dinh đê đăng. Hơ jing na pa, hơ dinh kia lăm. Phô lên du khung lăp ri đŏ, tê may ri vă tê. Ti tât tha nam. Tât may thang tê sâu đŏng. Ta sơ tât tha êng ma may tât tê, hơi đŏng ri ƀon. Hơi đŏng tât tăm tê. Lah ueh êng, tâm mâp ma đô. Ƀon tha nam bah ti sŭt. Êng lah ueh lĕ.